Hello Mising réngam, apung kumul sudong ngok silok anu video sopa. Ngoluké Mising buari ako aku ebar korda supak amin kíkang émna lendung, Dhemaji, apung kindang ngolu Dhemaji district, Dhemaji district dok Laisapori Dolpang émnam do:lu dokké. Dhemaji lékoda lubidung, Dhemaji Laisapori Dolpang émnam do:lu dokké buari ako amin lo gíkang. Supak amin lo gíkang song, okolo pé gíkang song, érangé sin kinma:bidung émdagam. Amin lo gíkang émna doribo laibo. Supak ema din hol, supak érangé sin kin, bík milo déngum kinma:bidung, poriyal sin kinma:bidung. Édé buari dokké aminé Robina Mili émdak, Robina Mili. No orokko okoloi du:dak gomsin, nok érang madungku nom, nok milbong madungku nom, nok ao-ommang nom madungku je, nok okum sopé gí:tokuka, kangkonok du:tokuka, nok gí:angku pamílo nokké érang tani family apung mé:po yépé, noluké family dé mé:pon du:na mane apungké paidak. Ei karone koisu no okoloi du:dak gom, no okum pé gí:tokuka. Orokko Robina Mili bím dukbona tani déngom ludung, no jodi okolo dukbol du:mílo, bulu érang madungku, no kapé dukboka je édémpé bulu érang do okolok dukboka, no oro jega do no bím gílík bitokuka, lamna gab lubi kumílo aidak, bulu érang family tani mé:po yépé, ami ké family ém kosto mobiyo, happy du:moto, family happy mílo apungé mé:po birak, ngolu dak mé:po birak ngolu Mising hajon hisape. Édém pila no okoloi du:dak gom, okoloi no ager gerla du:dak gomsin, okoloi sékké family ko gídak gomsin no gí:toku ka émna request dung. Orokom Mising réngama nolu, screen sém kangge du:po bo songo, sé number sém bitung, orok bík photo sém kabege du:pé, bím okoloi, photo sém kanggela nolu ba bík video sém kanggela nolu okoloi bím ríksudak gomsin édgabil lélangka. Oke, jodi bím ríksula ba sogabla lébi pamílo sé number so contact mobilang, contact moge kola jonai bilangka bím patung émna, okoloi nolu ríksudak gomsin bím sogab bila lébilangka, bulu érang madungku je ngok né:dé gí:tokuka, ngok mabe gí:tokuka émna. Mising ajon hisape édé ager dém apung okai ko mobilang, okoloi ríksudak gomsin number koduli ko ríksu gom, okoloi ager ger ko ríksu gomsin, okoloi dakumi ríksu gomsin nolu kobor ko bibilang kuka, sogabla lébilang kuka. Actually sémpiné video bonai líma:bong, huduk ko bonai bon orok ami kanggo tatgo sin mang aru sémpiné video kíríng kaimílo ngoluké sesana amang kail sunam pídak. Asin Doying channel sém Mising réngam ayang bilang, ngo Majuli ké. Oh, girl. Nok milbong sin madungku nom, nok érangé sin madungku. Oroko dukbona tani déngom bare bare ludung, no okoloi dukbo du:dak gomsin, okoloi ager gerla du:bora gomsin, kapé idak gomsin no gílík tokuka, kapiné jega do no dukboka édé jega do gílík tokuka, oroko buari délé gí:si kuka, oroko jate buluk family déngo mé:po moteka, ommang kídé mé:po du:moto, bobisot yampo-ro akhor porinam ko ba gat bottépé usana, ané dé kama:mílo, abu dé kama:mílo, jenekua, bohut kosto, ané abu kama:r épé kinsura kapiné onubhob idakdi. Ami sin lutídak ané abu dé jodi édém piné soitong ko bom émmílo. Édém pila request dung, okoloi no du:bora gom, okoloi dakbora gomsin gí:bo tokuka, gílík tokuka. Sé bulu ager sé aipé ima:n ager, kapéné émmílo, sékké ké né:dém, sékké ké milor dukbokang, sékké ké milor logot do amkang ké né:dér dukbokang. Édém piné agom kídídém ba édém piné ager kídídém geryoka émna médak. Kapéné ngolu apingé édé bulum mílo ba édé bulum ami tatbege mílo apingé lutídak métídak, ngoluké tani kídí kapila sémpé idak émna. Akke néng émma du:sudung, akke néng émma logot do hukil du:to, hukil du:nam mane aidak, akke mépakgel ami kono dukbor gíla ba okko kono itu kono mé:pol du:yén. Édém pila akke jibon dém ané abu dém ukel du:to, ba né:dém amang ko pa:tak bo, né:dé logot do kukin du:to. Édémpé bobisot dém kapé no méla lataka je édémpé néng amang musala gute jibon nok logot do hukil du:to. Édémpé dukbo pabola iyoka, apingé médír dak, oke érang tani sé médír la dung, no gí:tokuka. Nokké dukbona tani déngom gí:angku kumíl érang tani mé:poyé. Dungné buari déngom érang do gí:ang kumíl apingé mé:poyé. Aru ngolu sin mé:poyé. Jate ebar ko apingé golti dak, apingé bhul ka:dak, ekbar ko golti dak pasot apingé buji sudakku. Aru mui pé nom sin kema mori pé, apingé nom atém sin ima:ng, no gí:na okum do du:tokuka, érang nom madungku bare bare, ngo sin lubidung buluké ma kinna mote nom érang madungku, édém pila no gí:toku émna nom madung. Oke, silo video sewa bang réngama. Ngo channel so sékso ka anu gar japung ngo channel sém like ko bilang, comment ko bilang, aru subscribe ko nama ajo ki nikon si, oke apung ngo channel sém subscribe bilangka.